Лел сразу, хьа, Ӏийса. Хьайоалача хана, хьайенача хана чӀоагӀа хоза ма хулий вайнаьха къамаьл. Геттара хӀанз ер мо хӀама кхоана хургдий, хьо динечи Ӏомача Ӏома дада хьайенчул тӀехьа дӀа цхьа ши шу даьннача хана, из кхыча тайпара хул. Кхыча тайпара хул. Цига цхьа ераш, дог дохлой Даьла къахетамца, иншааллахӀ, беркате хилар, декъала хилар, вӀаший барт болаш хилар, иман тӀа хилар, хозача гӀулакха тӀа хилар. Дала беркате долда, нускал Дала беркате йойла, захалаш Дала беркате болба. Дала барт иштта долда, иман сох болба, могаш-маьрша болаш, ираз долаш, захалаш, деррига Даьлагара дехар, Даьлагара дог дахар да-кх. Дика да ер мо хӀама, хоза да. Саг йоалае хоза да, гаргало хоттар хоза да. Даьла наькъа тӀа, Элчан наькъа тӀа, صلى الله عليه وسلم, Дала беркате йойла. Хоза да ший. Дин жух гая. Хаций ма аху дин. Хьахайс гел, сухор. Ховр халвиз мо. Хайс бага. Со цига тхо деррига шо Ӏийра, яхкабар цхьа нах. Ер Ӏодоз, ер хьал яхкар, Карбалаки бахар. Ах, хьаваккха саг ва, цунца гӀан саг, хӀанз ва, иштта дисанна, гӀан саг ва, хьаж баьхка. ТӀаккха, я, Ӏоватта. Ӏоваттача воккха саг, بسم الله الرحمن الرحيم, хӀама угул валар. ТӀаккха, со тхо ваша валар воккха. ТӀаккха, иштта мовта хьадийха хинна хургда шо, яхар ва. Дийха дар дер, йоах. Да, Аллахь, чу, вот и дийха дац хьо, вай саг йоах, яхар. Зама, он даже мне дийха дац. Аллахь, ер цӀечой, со цӀечой ва. Ер цӀечой ва, ва бина, аз наха. Хьо дин цаца. Наха бовзир, оз бяха нах бир. Салман, сун да, Даьвид, ер Мухьмад, ара, ер шу. Ахай, бахар, наха лур. Сагис, наха ара зулам дац дор, хьалаьхка нах бир. Ахча, иштта деан. Харжат оахпар, наха юкъе. Шо мо нах нийсдерча тхоашта тара хеташ, тхоашта нийса хеташ, тхоашта дика хеташ, яла царна гаргало е гира аьле, иштта из хӀама дагадехе хьадоагӀа, дагадеха даьхкад. Салман, тхо зӀамига волча хана цхьа хоза ламаз, марха, дезал, дика. ХӀанз из кӀаьнк массанена вовза, спортсмен, дика кӀаьнк ва, дуккхаза а дика да. Ламаз да, марха да, иман да, ахча да, гаргало веш бакъахьа хетар, чӀоагӀа из дика хетар даьхкад тхо. Башир, хьажал, Мухьаммад, хьай.